Дүүн Тываның Күрүне чөвүлелиниң кежигүннери ээлчеглиг хуралын эрттирип чыылган. Бо удаада «Аныяк өг-бүлеге кыштаг» деп губернатор төлевилелин сайгарып чугаалашкан. Бо хүннерге чедир 105 өг-бүлелер ук төлевилелдиң кежигүннери болганын хуралга демдеглээн. «Аныяк өг-бүлеге кыштаг» деп губернатор төлевилелиниң эң сөөлгү чадазы хойлар садып алыр талазы-биле керээ тургузуушкунун чарары болур. Республиканың кожууннарында кол зоотехниктер болгаш ветеринар эмчилерниң киржилгези-биле шээр малды таңмалаар ажыл чоруп турар. 105 өг-бүлеге ниитизи-биле 21000 мал-маганны 51 ажыл-агыйлар дамчыдып бээр болган. Олар шупту тус черниң муңчу малчыннары. Ажыл-агыйлары база берге оор, ажыл-агый дээнде ол, ажыл-агый-дыр, менде бергедээр чүве чок. Чаштан мал-маганын тудуп, чылдыр ажылдаар иш. Ам черле кара ажыл дээштиң, берге ажылдары мал-маганга ызанак бош эле. Алдай, там берде отпас. Маңаа чүү тудар силер? Маңаа ам бо улуг кажаа, ам бо чадагай кажаа, сери, ам бо бажың, доскаар кажаазы дээштиң ам бо тудуглар, хөй-ле, ам база тудар чүүлдер. Төлевилелди амыдыралга боттандырарынга тургустунуп кээп турар берге айтырыгларны база чугаалашкан. Ооң бирээзи чырык хандырылгазы болур. Айтырыгны шиитпирлээриниң ийи аргазы бар. Бир талазында малчын коданнарның чоогунда электри четкилеринге кожар чөпшээрелди чедип алыры, ийи талазында аңгы бот-тускайлаң электри хандырылгазы, хүн батареязы-биле ажылдаар генераторлар азы бензин-биле ажылдаар электри шимчедикчизин ажыглаары дээрзин төлевилелди удуртур ажылчын бөлүктүң удуртукчузу, Кызыл кожууннуң чагырга даргазы Валентин Ендан дыңнаткан. Че, ам бо проектиге киришкеш, хойну ап алгаштың, мынаар эки өстүрүп, ам чылдардан чылдарже ам канчаар муң ажыр өстүрерин ам черле бодап турар. Бир берге айтырыг суг хандырылгазынга база доктааган. «Аныяк өг-бүлеге кыштаг» деп губернатор төлевилелиниң 19 киржикчилериниң аалдары кара суглар чанында. Арткан келир үениң малчыннарынга кудук казып бээри чугула. Суг хандырылгазының акшаландырыышкынын онза кичээнгейге Тыва Республиканың көдээ ажыл-агый сайыды Юрий Тыт-оолга хайгааралга алырын Тываның Баштыңы, Чазааның Даргазы албан-хүлээлгени түр када күүседип турар Шолбан Кара-оол дааскан. Бистер дорожная карта ёзугаар бо проектини саат чайын дужаарын планнап, сорулганы салган бис мурнувуста. Ынчап кээрге бо сес аныяктарның дараазында киржир аныяктар база бо проектини кончуг сонуургап, база кожуун чагыргазынче билдириишкиннер-даа кээп турар. Бо хүннерге чедир «Кыштаг» деп губернатор төлевилелиниң ачызында 700 ажыг кижини ажылга хаара туткан, хөй чылдарда ажыглал чок чыткан 19000 көдээ ажыл-агый шөлдери боттарының ээлерин тыпкан. Аныяк өг-бүлелерни мал ажыл-агыйынче хаара тудар сорулгалыг төлевилелди чурттуң президентизи база деткээн. Моон-даа соңгаар төлевилелди чедиишкинниг боттандырарынга шупту эрге-чагырга органнарының эптиг-демниг ажылы негеттинер дээрзин Шолбан Кара-оол демдеглээн.